O saluto le Pavelosko. O Pavelo, kerdo apostolo na katar ăl manuš, haj nici ni sikadea man dăk manuš, numa o Isus Hristos haj o Del o Dad, kaj vazdea les andal mule. Haj saură phral kaj si manca, karing ăl khangerea andaj Galatia. O mištimos haj e pacea tumenge katar o Del amaro Dad haj katar o Raj o Isus Hristos. Ov dinea pes anda amare bezeha te astravel amen anda kala nasul džungale bărša, sar kamnos o Del amaro Dad. Leske si o barimos akanak haj orkana. Amin. Naj aver Evangelia. Miri ma kabor dă sigo durion katar kova kaj dinea tumen muj ando mištimos le Hristososko, ka aver Evangelia, kaj naj čači. Numa kă si manuš kaj rimol tumen haj kamen te paruen e Evangelia le Hristososki. Dar kanak ame sau ăk îngero anda o čeri te avela te phenel tumenge aver Evangelia dă sar kaj ame phendeam lan, te avel dino armaja pentru totdeauna. Sar phendeam maj anglal, pale phenav akanak: kana dakoniva phenela tumenge aver Evangelia, kaj ni avela sar koja kaj lilen lan, te avel dino armaja pentru totdeauna. O Pavelo sas kerdo apostolo katar o Hristos. Akanak kamav kă ăl manuš te phenen dă mišto anda mande, sau o Del? Sau rodav me te plačov le manušen? Kana maj rodova te plačov le manušen, ni maj sem o robo le Hristososko. Phralale haj pheale, kamav te džanen kă e Evangelia kaj me dau la duma naj katar ăl manuš. Kă ni lilem lan haj nici ni sikilem la manušăstar, dar sikadilos mange o Isus Hristos. Kă ašunden so keravas me maj anglal, kana pakeavas ande religia le iudejengi. Sar keravas baro nasulimos haj phandavas de khangerea le Devleski te străpiv lan. Bareavas ande religia le iudejengi maj but dă sar kola kaj sas manca andăl bărša haj ando muro neamo. Haj kamnem te čhav sauro ilo te kerav ăl obicea mără phurengi. Dar o Del čhutea ma rigate dă kana semas ando păr mără dako, haj dinea man muj ando pe mištimos. Pentru kă ov kamno te sikavel mange pe Čhaves, me te phenav avre neamurenge anda leste. Atunči ni bešlem te dau duma ničekh manušăsa, nici ni gelem ando Ierusalimo kolende kaj sas apostolea maj anglal mandar. Sigo teleardem ande Arabia haj boldinealem palpale ando Damasko. Pala 3 bărš uštilem ando Ierusalimo te prindžeav le Kifas, haj ačhilem leste 15 ges. Dar ni dikhlem nici ekhes andal kolaver apostolea, numa le Iakovos, o phral le Rajesko. Andă so ramov tumenge, dikh, angloa Del ni hohav. Pala kodoja gelem andăl thema le Siriake haj le Čiličiake. Dar ăl khangerea le Hristososke kaj si ande Iudeja încă ni dikhlesas man, on numa ašundes: o manuš kaj phandelas amen haj kerelas amenge nasul akanak del duma dă o pakeamos, kaj maj anglal kamelas te străpil les. Haj on barearenas le Devles anda mără kauza.